Jump'éel video, bejla'e' yaan in beetik te'ex u xo'okol u láak' jump'éel tsikbal. Yo'osal tuláakal le a'alo'ob ten jats'uts úuch u yu'ubiko'ob le tin yáax meeto', la' meetik más animarnajen in meete'. Estoy muy contenta de recibirlos el día de hoy en un video más. Hoy voy a hacer lectura de un cuento. Gracias a todas las personas que me comentaron y me mencionaron que el primer cuento que hice les gustó. Es por eso que me motivé a hacer otro cuento. Le tsikbala' u k'aaba'e' Macucleven le kolnáale'. Tuláakal chuun tumen Macuclevene' ts'o'ok u séen máan ya'abkach tu'ux u kaxant meyaj, ba'ale' mix máak ts'áaik ti'. Le o'olale' ka tu ya'alaj u bin u xíimbat u ka'a íits'in Filigonio tu kajtal. Naats' tu kaajil Sáakal Sonapam. Tu ts'apaj wa ba'ax ku bisej, tu k'alaj u najile' ka na'ak ti' jump'éel kis buuts' ku bin te' kúuchilo'. Tu tuukule' chéen yaan u ma'alob kolnáaltal. Le ka k'uch iknal u ka'a íits'ino' tu k'áataj ti' ka k'a'amak tu yotoch yéetel ku cha' u yáantaj te' koolo', tumen jach táak u meyaj uti'al ka u joch ma'alob paak'alo'ob ku síibil ti' tumen le lu'umo'. U ka'a íits'ine' ma' tu séen tukultaje' ka tu k'amaj uti'al le meyajo'. Tu ja'atskab k'iinile', tu píik'il k'iine', ka líik'o'ob, tu ch'a'aj u máaskabo'obe' ka bino'ob te' koolo'. Chéen p'el k'uchiko'obe' ka jo'op' u péeksiko'ob le lu'umo', tu míisto'ob uti'al ku pak'o'ob sikil, xi'im, sandía, melón yéetel u jeelo'ob. Bey tu beetilo'obo' tuláakal le k'iino', ichil jump'éel semanae' ka tu ts'o'oksaj u paak'alo'ob. Bey túuno' tu ch'a'anu'ukto'ob máax ku je'elel meyaj janal yéetel máax ku kanáantik le koolo'. P'áat túun Filigonio meyaj janal yéetel u beet u meyajil ich naj. Macucleven túune' yaan u bin u kanáant le koolo'. Yaan u jóoyabtik tak chéen ch'úuyuk u yicho'ob uti'al u t'oxtuba'ob. Jump'éel winal máan beyo', le neek'o'obo' ts'o'ok u káajal u jóok'ol. Filigonio túune' tu k'áataj ti' bix yanik le koolo'. Macucleven tu ya'ale' tumen mina'an ja'e' mix táan u jóok'ol tu beel. Bey máanik u jeel winalo', ts'o'ok u chúumuktal u ch'íijil le paak'alo'obo', le chan ku'uk Filigonioe' tu ka'a k'áataj ti' Macucleven bix u bin le koolo'. Leti'e' tu ya'alaj túun káajal u jóok'olo'ob. Ma' tu jach k'amaj tu beel le t'aan a'alab ti'o', ba'ale' mix ba'al tu ya'alaj. Bey binik u tusik Filigonio tak ka chuun u jochik u yich le paak'alo'obo' u Macuclevenilo'. Ka jo'op' u jaantik jujump'íitil. Tumen ts'o'ok u máan k'iino'ob mix ba'al ku yilik Filigonioe', ka bin te' kool u yil ba'ax ku yúuchulo'. Ja'ak' u yóol ka tu yilaj u k'aay u éetail: Je'el túun ku taal Macuclevena', tin tin tin. Ku jaantik jump'éel sandía ku ka'a k'aay, ken ts'o'okoke' ku jaantik jump'éel nal. Bey binik u beetiko' ka tu jaantaj jump'éel melón. Filigonioe' ka tu yilaj ba'ax ku beetike' jach p'u'uji. Jujump'íitil bin u naats'kubáa tu yiknal Macuclevene', le ka tu yilaj u julik u pool ichil jump'éel sandíae' ka tu chúunsaj u ja'ajats'tik tak ka tu kíimsaj. Tu k'alaj k'axal tu poole' ka tu jiri'ixtaj. Túun bisik, le máaxo'ob k'áatiko' ti' ba'axten tu beetaj ti' beyo', ku ya'alike' tumen tu jaantaj le meyaj tu múul meeto'obo'. Beyo' ka tu ch'uykíintaj k'ab junkúul che' uti'al mix máak ku ka'a beetik beyo'. Le je'ela' ku ye'esik to'on ma' k'a'abéet k sutik k paach ti' máax áantiko'oni', tumen k'aas. Bey u ts'o'okol le chan tsikbala'. Jach ki'imak in wóol tin p'atik te'ex le chan tsikbala'. Wa uts ta wiche'exe', mik tu'ubuk te'ex a máansike'ex ti' yaanal máak, yéetel a ts'íibtikaba'ex tin canal. Estoy muy contenta de compartirles esta lectura. Si les gustó, no olviden compartir y suscribirse a mi canal. Jach kanáantaba'ex, tu jeel k'iin. Se cuidan, nos vemos otro día.